ᱟᱥᱚᱞ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ, ᱠᱩᱱᱟᱹ ᱵᱟᱹᱵᱩ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱥᱮ, ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱦᱟᱯᱮ ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱚᱠᱛᱚᱧ ᱵᱤᱞᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱟᱨ ᱦᱟᱯᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱟᱜ ᱴᱷᱚᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱟᱜ ᱴᱷᱚᱜ ᱜᱮ ᱨᱚᱲ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱟᱜ ᱴᱷᱚᱜ ᱨᱚᱲ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱟᱪᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱨᱮ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱧ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫ, ᱛᱤᱱ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱧ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫ, ᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱪᱠᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱫᱳᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱫᱳᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫ, ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱪᱠᱟ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ, ᱟᱨ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱫᱷᱟᱣ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ ᱡᱮ, "ᱵᱟᱝ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱵᱚᱱᱟ", ᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱟᱠᱵᱟᱠᱟᱣ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ᱾ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ ᱡᱮ, "ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱢᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱮᱭᱟᱢ", ᱟᱢ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫᱟᱢ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱟᱠᱵᱟᱠᱟᱣ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱛᱚ ᱟᱠᱵᱟᱠᱟᱜᱼᱟᱭ ᱥᱮ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱚᱵᱷᱤᱨ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱟᱢ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱰᱤᱵᱮᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱰᱤᱵᱮᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱯᱷᱚᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱮᱵᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ ᱯᱟᱪᱮᱫ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱥᱤᱵ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱟᱭᱳ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱦᱚᱲ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ ᱡᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱫᱟᱠᱚ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱦᱚᱲᱮᱢ ᱜᱚᱭᱚᱝ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱛᱚ᱾ ᱟᱢ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱟᱢ ᱡᱚᱛᱷᱟᱛᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱤᱛᱤ ᱨᱮᱣᱟᱡᱽ, ᱥᱟᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤ ᱛᱮ ᱛᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱢ, ᱩᱱᱤ ᱮᱠᱮᱞ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮ, ᱫᱤᱠᱩ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱚᱨᱥᱚᱝ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚ ᱮᱥᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱹᱢᱵᱩᱜ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ, ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱦᱟᱹᱯᱩᱜ ᱪᱮᱬᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱦᱟᱹᱯᱩᱜ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱢ ᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱥᱮᱨ ᱦᱟᱛᱟᱝ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤᱡᱤᱵᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱚᱱᱚᱯᱨᱤᱭᱚ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚᱵᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱨᱟᱜᱟᱢ ᱥᱮᱢ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭᱟ? ᱟᱨᱮ ᱵᱷᱟᱹᱭ, ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱢᱮᱥᱮ, ᱤᱧ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱢᱮᱥᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱥᱟᱞᱮᱫᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ? ᱤᱧ ᱠᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ? ᱤᱧ ᱠᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚᱵᱚ ᱨᱮᱥᱱᱟᱞ ᱠᱟᱱᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟᱹᱧ? ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱝ, ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱨᱮᱥᱱᱟᱞ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱥᱚᱡᱟ ᱥᱚᱡᱟ ᱴᱷᱟᱜ ᱴᱷᱚᱜ ᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱟᱭ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱵᱟᱭ ᱵᱷᱟᱸᱰᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱭ ᱵᱷᱟᱸᱰᱟᱱᱚᱜ, ᱵᱟᱭ ᱵᱷᱟᱸᱰᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱟᱭᱟᱜ ᱵᱮᱠᱛᱤ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱭᱟᱜ ᱵᱮᱠᱛᱤ ᱥᱟᱫᱷᱤᱱᱚᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ, ᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱷᱟᱸᱰᱟᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱞᱴᱟ ᱯᱟᱞᱴᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱢ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱫᱤᱠᱩ ᱨᱮᱥᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮᱧ ᱜᱟᱛᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸᱵᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱮᱜᱮᱱᱥᱴ ᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱟᱢ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲᱮ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱧ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱵᱚᱝ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱠᱚᱱᱥᱮᱯᱴ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ যতদিন পারিস থাকবে তো। ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱮᱸ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱫᱷᱟᱨᱟ, ᱥᱟᱪᱪᱟ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱫᱷᱟᱨᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱞᱚᱡᱤᱠᱮᱞ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱚᱯᱲᱟᱣ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱵᱟᱥ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱛ, ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱯᱨᱚᱛᱷᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ, ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱯᱨᱚᱛᱷᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱯᱨᱚᱛᱷᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱟᱫᱷᱤᱱᱚᱛᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱦᱚᱸᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ ᱦᱚᱸᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱚᱱᱟᱧ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟ, ᱤᱧ ᱚᱱᱟᱧ ᱵᱚᱫᱱᱟᱢᱟ, ᱥᱮ ᱤᱧ ᱚᱱᱟᱧ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱮᱜᱽᱞᱮᱠᱴ ᱤᱧ, ᱵᱟ᱾ ᱤᱧ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱜ, ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱵᱤᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱹᱵᱤᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱫᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱚᱞᱚᱠᱤᱠ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱫᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱥ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱞᱚᱠᱤᱠ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱫᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱚᱵᱟᱥᱛᱚᱵ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱫᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱ ᱢᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱛᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱥ, ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱟᱠᱟᱫ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱩᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱟᱭᱟᱜ ᱫᱤᱠ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱩᱨᱤ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱮᱫᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱤᱪᱷᱩ᱾ ᱟᱨᱮ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮ, ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ, ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱤ, ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱯᱷᱮᱠᱴ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱠᱩᱱᱩ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ, ᱟᱢ ᱢᱟ ᱢᱩᱨᱠᱷᱚ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱣᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱨᱤᱯᱷᱚᱨᱢᱟᱢ ᱛᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱢᱮᱢ ᱥᱚᱝᱥᱳᱫᱷᱚᱱᱟ ᱛᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, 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 ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱚᱨᱚᱥᱚᱛᱤ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱫᱩᱨᱜᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱸᱠᱩᱲᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱫᱩᱨᱜᱟᱹ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱯᱩᱨᱵᱚ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ ᱞᱚᱠᱠᱷᱤ, ᱥᱚᱨᱚᱥᱚᱛᱤ, ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱰᱷᱟᱱ ᱰᱷᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱩᱡᱽ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱟᱢ ᱛᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱵᱟᱞᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ, ᱩᱪᱪᱚ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱢᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱩᱪᱪᱚ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱟᱢ ᱛᱚᱢ ᱨᱤᱯᱷᱚᱨᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱷᱩᱞ ᱵᱟᱨᱛᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱨᱟᱡᱽᱟᱹᱨᱤ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱷᱟᱡ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱯᱩᱸᱡᱤᱵᱟᱫᱤ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱢᱟᱱᱚᱥᱤᱠᱚᱛᱟ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱟᱢᱮ ᱨᱚᱰᱚᱡ ᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱠᱚᱪᱞᱚᱱ ᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱡᱷᱟᱹᱞᱤᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟᱭ, ᱜᱩᱞᱟᱢᱤᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱩᱞᱟᱢᱤ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱛᱤ ᱛᱷᱟᱭᱚ ᱛᱷᱟᱭᱚ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱶᱛᱮ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱢᱟ? ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱨᱤᱯᱷᱚᱨᱢ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱱᱥᱮᱯᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱤᱯᱷᱚᱨᱢ, ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱚᱱᱟ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱥᱚᱱᱟᱞ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱡᱮ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱸᱫᱷᱟ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱚᱱᱫᱷᱚᱛᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱜᱽᱜᱟᱱ ᱯᱨᱚᱡᱩᱠᱛᱤ ᱵᱤᱜᱽᱜᱟᱱ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱤᱜᱽᱜᱟᱱ ᱢᱟᱱᱚᱥᱤᱠᱚᱛᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱚᱱᱫᱷᱚᱛᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱞᱳᱠᱤᱠᱚᱛᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱢ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱠᱩᱱᱩ ᱵᱟᱹᱵᱩ? ᱚᱱᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱞᱳᱠᱤᱠᱚᱛᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱧ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱧ ᱨᱤᱯᱷᱚᱨᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱮᱫᱟ᱾ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱞᱳᱠᱤᱠᱚᱛᱟ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱱᱵᱷᱟᱨᱢᱮᱱᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱷᱳᱲ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱧ ᱨᱤᱯᱷᱚᱨᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱵᱟᱛᱟᱣ, ᱵᱟᱝ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱵᱟᱛᱟᱣ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ? ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ᱾ ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱠᱤ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱮᱱᱟᱭ, ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱟᱱ ᱮᱱᱟᱭ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟ? ᱟᱡ ᱫᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱟᱡ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ᱾ ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱡᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱝᱠᱮ ᱡᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱚᱝᱠᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱟᱹᱲᱩᱣᱟᱜ ᱪᱟᱞᱵᱤᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱚᱞ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱜᱚᱝᱠᱮ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱝᱠᱮ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱱᱤᱭᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱚᱱᱟ ᱡᱮᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱥᱮᱯᱴᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱮᱯᱴᱤ ᱮᱢᱚᱱ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱭᱮᱫᱟ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱥᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱤᱯᱷᱮᱠᱴ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱱᱤᱭᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱦᱚᱥ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱦᱚᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱥᱟᱦᱚᱥ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ, ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱮᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ? ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱮᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱟᱦᱚᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱥᱮᱯᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱟᱦᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱥᱮᱯᱴᱤ ᱟᱨᱚ ᱠᱚ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱵᱷᱟᱵ ᱛᱮᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱷᱟᱹᱭ, ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱮᱥᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱵᱮᱥᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱜᱟᱯᱟ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱟᱢᱮᱢ ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱩᱯᱪᱟᱯ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱚᱢ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱧᱩᱭ ᱢᱮ, ᱡᱟᱜᱮ ᱡᱩᱴᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱢ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱟ, ᱨᱟᱡᱽᱟᱹᱨᱤ, ᱡᱩᱢᱤᱫ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱦᱩᱞᱥᱟᱹᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮ᱾ ᱮᱠᱟᱞ ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱨᱤᱯᱷᱚᱨᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱟᱞᱚ, ᱨᱤᱯᱷᱚᱨᱢ, ᱦᱮᱸ, ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ, ᱦᱩᱞᱥᱟᱹᱭ, ᱡᱩᱢᱤᱫ, ᱪᱮᱴᱷᱟᱜ, ᱪᱮᱸᱜᱷᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱨᱚᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱢᱚᱪᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱩᱰᱩᱠ ᱜᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱩᱰᱩᱠ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱢ, ᱡᱩᱫᱤ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱮᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱟᱢ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱟᱢ, ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱟᱢ᱾ ᱮᱥᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ? ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱤᱵᱟᱹᱲ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ? ᱠᱩᱱᱩ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱤᱧ ᱵᱷᱩᱞ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱱᱚᱢ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, "ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱷᱩᱞ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱫᱟ ᱥᱮ ᱯᱟᱯ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱫᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱞᱟᱵᱷ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱛᱚ᱾ ᱟᱥᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ ᱥᱮ, ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱭᱮᱱᱟ ᱵᱚ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱟᱦ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱜᱚᱭᱚᱝᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱷᱟᱹᱭ, ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ, ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱮᱥᱟᱜ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱠᱚᱝᱠᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱡᱚᱢᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱟᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱮᱥᱟᱜ ᱫᱚᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱝᱠᱮ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱮᱫ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱜᱟᱡᱽ ᱡᱳᱨ ᱛᱮ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱮᱱ? ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱴᱷᱤᱠᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱫᱚ ᱡᱮᱫ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱜᱟᱡᱽ ᱡᱳᱨ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱚ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱡᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱴᱷᱤᱠ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟ᱾ ᱟᱢ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱠᱟᱫᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱧ ᱪᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱮᱠᱟᱞ᱾ ᱜᱟᱞᱟᱛᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱫᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱜᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱩᱡᱽ ᱢᱮ, ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ, ᱟᱢᱟᱜ ᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱤᱥᱩᱨᱟᱢ ᱜᱚᱝᱠᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱥᱤᱥᱩᱨᱟᱢ ᱜᱚᱝᱠᱮ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱠᱤ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱵᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫᱟ? ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫᱟ? ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱛᱚ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱚ, ᱟᱵᱮᱱ ᱢᱤᱫ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱮᱱ ᱯᱟᱪᱮ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟ ᱡᱮ ᱢᱤᱫ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱜᱮ, ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ? ᱡᱮ ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱫᱟᱲᱮ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱩᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ, ᱦᱚᱲ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ, ᱟᱡ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱫᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱵᱷᱟᱨᱥᱤ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱥᱚᱱᱟᱞ ᱜᱮ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱢᱟᱠᱚ ᱥᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ, ᱪᱟᱦᱮ ᱜᱟᱨᱰᱤᱭᱟᱱ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱦᱚᱲ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱩᱨᱩ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱨᱟᱡᱽᱟᱹᱨᱤ ᱦᱚᱲ, ᱯᱟᱨᱥᱚᱱᱟᱞ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱷᱩᱞᱤᱧ ᱨᱚᱲᱮᱫᱼᱟ, ᱥᱮ ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱷᱩᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱤᱧ ᱠᱚ ᱥᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱣ ᱠᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱡᱮ, "ᱵᱟᱝ ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱩᱞᱮᱱ ᱯᱮ᱾" ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱝᱠᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱦᱚᱲ, ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜ ᱛᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜ ᱛᱟᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱴᱷᱤᱠ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ? ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜ ᱛᱟᱭᱟ? ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱱᱥᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱤ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱚ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ, "ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾" ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱮᱱᱥᱟᱨ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱥᱚᱢᱟᱫᱷᱟᱱ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱚᱝᱠᱮ? ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱛᱤᱥ ᱵᱚᱱ ᱡᱩᱢᱤᱫᱚᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ, ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤ ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱦᱤᱝᱥᱟᱹ ᱦᱤᱝᱥᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱩᱢᱤᱫ, ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱚᱪᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ 10 ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ, ᱯᱳᱭᱞᱳ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱛᱮᱵᱚ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱟᱨᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚᱱᱥᱮᱯᱴ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ, ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱨᱥᱮᱱᱴᱮᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱸᱡᱤᱵᱟᱫᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱱᱥᱤᱠᱚᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱨᱩᱥᱛᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱯᱩᱸᱡᱤᱵᱟᱫᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱱᱥᱤᱠᱚᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱭ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱢᱢᱚᱵᱟᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ, ᱨᱟᱥᱱᱟᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ, ᱮᱱᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱨ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱟᱵᱚ, ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱪᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱮᱠᱛᱤ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱮᱠᱛᱤ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱚ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚ ᱟᱵᱚ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱪᱚ ᱵᱮᱠᱛᱤ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚ ᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱟᱵᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭᱟᱵᱚ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱫᱚ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚ, ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚ᱾ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱡᱚᱱᱚᱯᱨᱤᱭᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱢᱟᱹᱪᱤ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱮᱛᱨᱤᱛᱵᱚᱠᱟᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ, ᱦᱮᱸ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱟᱱᱥᱤᱠᱚᱛᱟ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱵᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱵᱚ ᱠᱚᱴᱟ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱷᱟᱱ, ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱛᱮ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱪᱷᱮᱴᱟᱝ ᱪᱷᱟᱰᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱ ᱟᱹᱭᱩᱨᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱟᱹᱭᱩᱨᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱭᱩᱨᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱤᱫ ᱯᱟᱹᱴᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱚ᱾ ᱫᱩᱲᱩᱵ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ? ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱥᱱᱟᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱞᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱯᱟᱱᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ, ᱨᱟᱥᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ, ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ ᱟᱨᱚ ᱯᱮ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱯᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱯᱟᱱᱛᱮ? ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱡᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱧ ᱠᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟᱧ ᱠᱷᱟᱱ, ᱤᱧ ᱠᱷᱩᱫ ᱤᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱥᱱᱟᱞ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵᱼᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱨᱮ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱮᱣᱛᱟᱧ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟᱧ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ, ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮᱦᱚᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱢᱟᱱᱮ, আর কি দিবি? আর ছোটা এলাচ গুঁড়া করে দিয়ে দিবি। এলাচ, এলাচ। ᱦᱮᱞᱳ᱾ শিলে বাটে দিয়ে দিবি। ᱦᱮᱸ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱚᱵᱷᱟᱵ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱚᱛ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚᱛᱮ ᱜᱮ ᱥᱚᱛ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱯᱟᱨᱯᱷᱮᱠᱴ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱞᱤᱧᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱛ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱥᱮᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱴᱷᱤᱠ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱛᱮᱦᱚᱸ, ᱨᱚᱲ ᱵᱟᱲᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱦᱮᱸᱥᱮ? ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸᱥᱮ? ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱵᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱫᱷᱟᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮ, ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱭᱤᱱᱰ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱥᱮ ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤ ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱠᱳᱱᱳ ᱞᱟᱵᱷ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱳᱱᱳ ᱞᱟᱵᱷ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱳᱱᱳ ᱞᱟᱵᱷ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱵᱷ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱛᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮ, ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ, ᱯᱮ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟ, ᱤᱠᱟᱹ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱤᱫᱤᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱠᱳᱱᱳ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱮᱢ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢᱟᱜ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸᱥᱮ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱪᱮᱸᱜᱷᱟ ᱢᱟ, ᱪᱮᱴᱷᱟ ᱢᱟᱠᱚ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱟᱠᱚ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱟᱢᱮᱢ, ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱲᱟᱜ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱚᱱᱟᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸᱥᱮ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨᱮ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱢᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱟᱜ ᱴᱷᱚᱜ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱯᱮ, ᱴᱷᱟᱜ ᱴᱷᱚᱜ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱯᱮ, ᱟᱯᱮ ᱰᱮᱴ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟᱝ᱾ ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱛᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ ᱥᱮ, ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱟᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ, ᱯᱮᱲᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ, ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ ᱡᱮ ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱪᱮᱫ, ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱚᱝᱠᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱᱟᱫ ᱵᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ, ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱮᱱ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱵᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱱ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱡᱮ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱵᱮᱱ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱤᱧ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱨᱮᱥᱱᱟᱞ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱦᱚᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱮᱭᱟᱞᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱮᱥᱱᱟᱞ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱜᱮ ᱥᱟᱦᱚᱥ ᱮ ᱮᱢᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱤᱲᱤᱧᱮᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱵᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ, ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱚᱱᱟᱛᱮᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱪᱚᱞᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥ ᱩᱱᱤ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱤᱞ ᱫᱟᱲᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚᱭ ᱨᱚᱲᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱨᱤᱭᱮᱠᱴ ᱟᱠᱚ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱟᱢ ᱨᱚᱲᱟᱢ, ᱟᱢᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱨᱚᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱜᱮ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱞᱤᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱮ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱠᱮᱫ ᱥᱮ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱮ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱠᱮᱫ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱨᱮ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱨᱮ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱜᱮ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ ᱥᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱚᱪᱚᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱵᱚ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱮᱢᱱᱤ ᱛᱮᱢᱱᱤ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱤᱧ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱤᱧ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣᱟ ᱡᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱡᱮ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱝ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱹᱦᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮ, ᱦᱤᱝᱥᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱵᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱠᱷᱤᱞᱟᱯᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱵᱚ ᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱞᱤᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱮᱱ, ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱵᱚ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱜᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟ ᱥᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱮᱠᱟᱞ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱡᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱢᱟ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱢ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱫᱟᱱ ᱯᱨᱚᱫᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱟᱫᱟᱱ ᱯᱨᱚᱫᱟᱱ, ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱟᱫᱟᱱ ᱯᱨᱚᱫᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱠᱮᱭᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱵᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱵᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱫᱩᱠ ᱥᱩᱠ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱯᱟᱹᱭ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱪᱮᱫ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱵᱮᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱨᱮ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱵᱮᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱚᱱ ᱠᱷᱩᱞᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱞᱤᱧ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱱ ᱵᱩᱡᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱵ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱮᱱ ᱮᱠᱟᱞ ᱵᱟᱝ, ᱮᱠᱟᱞ ᱵᱟᱝ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱦᱚᱭᱛᱳ᱾ ᱠᱳᱱᱳ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱠᱳᱱᱳ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱢᱚᱱᱮ, ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱮᱭᱟ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱮᱭᱟ, ᱤᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱨᱮ, ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱤᱧ ᱱᱚᱝᱠᱟᱧ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ, ᱡᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱚᱭᱦᱟᱣᱟᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱚᱱᱠᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱭᱦᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱳᱱᱳ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱮ, ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱠᱚᱲᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱮ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ᱾ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝ, ᱪᱚᱞᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱤᱥ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱚᱸ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱜᱮ ᱫᱤᱥ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱞᱟᱝᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱠ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱡᱳᱜᱟᱡᱳᱜᱽ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱞᱤᱧ, ᱦᱚᱞᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱝ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ? ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱫ ᱵᱮᱱᱟ ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱟᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ, ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱢ ᱥᱮ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ᱾